आज मेरे पास ये 500 का नोट है, इसमें से 1 रुपया खर्च नहीं करूंगा और पूरा बाजार करके दिखाऊंगा। अरे जितेन भाई, वहाँ काई उब गए, चलो नी यार, बजार करांगा। अरे हाँ, चल चल। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। अरे जितेन भाई, लौकी ले लां यार। हाँ, ले ले, दोई की 1-1 किलो। ठीक है। भैया, दो जगह 1-1 किलो लौकी कर दो। लो भैया, ए में से काट लो तुम्हारी लौकी का पैसा। अरे यार भैया, तमने 10 रुपया की लौकी ली और ये 500 खुल्लो कोण करेगो? 10 रुपया खुल्ला दो यार। अरे भैया, एक काम करो, म्हारा पैसा में से काट लो, हम दोई बाद में कर लांगा, साथ में ही तो है। ठीक है भैया। ये लो। चलो जितेन भाई। अरे जितेन भाई, अदरक ले लां यार। हाँ, ले लां नी। कित्तो, 100-100 रुपये को ले लां? अरे यार, 100-100 रुपये को अगर ले लियो तो ये तो 500 रुपये खुल्ला हो जाएगा। असो कर, 50-50 को ले ले। 50-50 को? हाँ। भैया, 50-50 को अदरक दो जगह कर दो। लो भैया, लो, लो, 50-50 का। लो भैया, इना नोट में से तुम्हारा अदरक का पैसा काट लो। अरे भैया, खुल्ले दो यार, खुल्ले नहीं है मेरे पास यार। अच्छा, खुल्ला नी है आपके पास? अरे यार। अरे जितेन भाई, कोई बात नी, मैं दे दूँ तमारा अदरक का पैसा, अपन बाद में कर लांगा। लो भैया, ये 100 रुपया हमारा दोई का अदरक का। कुछ तो गड़बड़ है। अरे जितेन भाई, गर्मी कितनी भयंकर पड़ रही है यार, ककड़ी ले लां कई? अच्छा, खीरा ककड़ी? हाँ। ले ले, दोई के 1-1 किलो। ठीक है। भैया, ऐसो करो, 1-1 किलो दो जगह ककड़ी कर दो। क्यों भैया, कित्ता पैसा हो गया? दोई का 40-40 हो गया। तो लो भैया, ए में से काट लो तुम्हारा 40 रुपया। अरे भैया, खुल्ला दो। खुल्ला नहीं है? अरे भैया, ए में से काट लो यार। अरे जितेन भाई, सब छोड़ो यार तम तो, अपन बाद में कर लांगा। लो भैया, तम तो ए में से काट लो हम दोई का पैसा। ये फंस गया सीएम। अरे जितेन भाई, खरबूजा कित्ता ले लां? कित्ता ले लां? अरे थारे मालम भी है गर्मी कित्ती पड़ री है? 2-2 किलो ले ले। ठीक है। लो सेठ जी, 2-2 किलो खरबूजा कर दो, दो जगह। सेठ जी, कितना रुपया हो गया? भैया, 60 तो तुम्हारा हो गया और 60 तुम्हारा हो गया। 60 रुपया हो गया? तो बस असो करो, म्हारा 60 रुपया ए में से काट लो तुम। यार भैया, अभी बोनी बट्टो तमारा हाथ से करियो, इतना खुल्ला कहाँ से दूंगा यार? खुल्ला लाओ यार। खुल्ला? अरे खुल्ला कहाँ से लूँ यार? अरे जितेन भाई, तम टेंशन मत लो यार, मैं तो दूं तुम्हारा पैसा, अपन बाद में कर लांगा। लो भाई पैसा, हम दोई का 120 रुपया। ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अरे जितेन भाई, मिर्चा ले लां यार, तम कित्ती किलो लोगा? अरे मैं तो नहीं लूँ यार, म्हारा घरे तो है। अरे सेठ जी, मिर्चा कई भाव दी? मिर्चा? मिर्चा 250 रुपए किलो। अच्छा ठीक है सेठ जी, 2 किलो मिर्चा तुलवा दो। अच्छा, 2 किलो? हाँ। भैया, इनकी 2 किलो मिर्ची तोल दियो। लो भैया, तमारी 2 किलो मिर्चा। ठीक भैया, कितना रुपया हो गया? 500 रुपया भैया। अरे यार, म्हाकन तो पैसा खतम हो गया यार। अरे जितेन भाई, तमाकन जो 500 रुपया को नोट है नी, वो इनके दे दो, अपन घरे कर लांगा। अरे बाप रे। अरे बाप रे काई कर रिया है? निकालो चुपचाप 500 रुपया। और तम म्हारा पीठ पीछे वहाँ काई कह रिया था, कि ना 500 रुपया में से 1 रुपया खर्च नी करूँ मैं और पूरो बजार कर लूँ मैं। सब सुन ली थी मैंने। लो भैया, ये 500 रुपया। अरे बाप रे, मैं अपने आप को ज्यादा ही समझदार समझ रियो थो यार, सारी समझदारी निकल गई।